Ujumbe wa matajiri wahe ntsi ya Tanzani nguwo pvanu ntsi juu ili hudja watimizi ye mijarada ya mishirikiano baina yahawo ne ANPI, mbawa ishuhulihanao no mbasauwo ze hazi za utriya mapesa. Narienshi ye mapicha ya Ibrahim Kabavo no utafiti habari wa Anisa Mohamed, matalazuzi ya Azhar Mbaye. Ye mishirikiano iliyo baina yahe Tanzani ne Komori ye marunda yandisa upvenuha. Wo ujumbe unu wanguha harumwa ye ntsi ya Tanzani ye madhumuni yahawo ndo udja watimizi mkataba wa ubuwa hazi pvanu ntsi juu. Ulawana na Saidi Mohamed Omar, ikao nde wa pvili mwe mudiru jimla wahe ANPI, ye mikataba ifanyiwa ngasina muda, ama leo wo ujumbe unu wadja watimizi wana hazi watiti wabakisha. Kawadjiviwa, entsi yahatru waishiya, ngwaoneze échange mbali na mbali, lonizo, randzi zamani hata leo. Donc leo, wanu wawa intéressé upande wahe multimédia, wahe télévision, wadjandza wasaidie entsi yahatru, wakongo no ka entsi yahatru na Tanzani leo, ngapvo mitsangaliano mendji, donc wadjandza leo wadje wainvestisse, waonese entsi yahatru, ioneheni mahala, et notamment hunu Zanzibar na Tanzanie, wadja risaidia, rifanye promotion yahatru. Ibalozi wa Tanzani hunu Komori, upande wahahe, ngu amini wo mkataba hauka, ulawana naye, ye Komori ntsi ya amani na usalama, yapvo ze ntsi zo mbili ngazidjo uhundra ze mfaida. Ye raisi wa mwando yatsungulwa yatrendele jumba lahe ledima, ulozi no utsungwadji zinyama, Mohamed Swalihi Momo ngudjo hantsiwa kirasmi harumwa ze dhwamana zahahe tarehi 23 ya janvier kabili. Ye hafla ngedjo hwendelea harumwa omdji wa Mvuni ya Bambao, hama nde heli yazionesao Mohamed Swalihi Momo. Shuhuli hama nda inu, ukao raisi haikwa dzitso, idje ifanyihe pvwatsinaye. Udjua ini shuhuli idjo tsanganya wandru pia, parce que ngamfikiri leo neka wa Komoro, ngwaona ndrongoo ka idjo watsanganya, nde ledima lahatru, na ulozi wahatru. Leo ha jitihadi, ulozi, ulimadji, utsungwadji zinyama, ngwao pvwadzima. Ngarendao, rende rarenge uhuria wahatru. Zinu nde zilo harumwa ze ntsi. Pia, karadjadjo elewa, amba rike nde ntsi ndzima harumwa ulemengu, uka mlimadji, na mlozi, na mtsungwadji zinyama, hapvurizwa pvondze, katsina mahala pvahe, wa ufikira ihazi, ufikiria maudu ya wana hawo. Uelewe ke mabadiliho ya raisi yandzao. Neka i secteur primaire kaidja himilia, ngaidjofanyishiha, be kainofanyishiha heli ye andza ifanyihe na mahaba na intsi yahatru. Ke, parce que réforme, yo ngaendzo irwalwe na uwendji. Na uwendji ndasi. Ye mudira jimla waheze swanaa Ramatoulaye Mtsougou, mhalahiki ye djumwa ya djana harumwa le djumba la swanaa lilio Bandamadji, ye mudira wa bavu wahe Afrika ya Djuu, lo heya BRICS, yalio pvanu ntsi juu harumwa ziara za hazi. Harumwa omonano ze janibu zo mbili wadhukuru ye namna ya ubasauwa omva waheze swanaa. Ahmed Abdallah Hussein na Yassine Mlemengu wafanya utafiti habari. Ziara za hazi zinu zika muhimu hauka ziruhusu ze janibu zo mbili wavirilia wo mahalani mhantsiwa ye zindru za swanaa zahe ntsi. Ika shabaha wajau sha huona inamna ya hongeza jitihadi usoni mwa wantru washuhulihanao ne zihazi za swanaa wafanye hazi ili uwana na ubure. Ndio ukaya mdru mshe Komori ngena mhono wa hazi, sha habakishiwa na ushinda ya basauwe tsaila, hau hundra mdru ya mrume mdru hazi, hau shinda hundre mashine, jeze, ya ibuli wa hazi. Kabla ya huredjei wo makazini, ye mudiri wa bavu wahe le bara la Afrika ya Suheli, Izedou Ouadareix, hafanya majadiliano pvadzima na watrangazadji ili ufanya mjimliso wahe ziara za hazi yaendelea nizo hunu Komori. Wafanya hindru ambao projet conjoint, ikao makungumanyo yahe djumwa madjao lalo hunu Komori, nao watsanganyiha watria funvu la mali yapvo la 1 700 000 dollars, ili wadje wandise, yotsi wandise waoneze taratibu heli wandru wadjoshinda risaidie wandru washe. Haonana no makungumanyo ya wandru washe wendji, société civile, haonana neze plateforme, Zone ntsanu, haonana na wandru washe djawa, nende haangalia ze hazi za mihono zifanywao hunu Bandamadji, ili yaone ula swana ya mwanamshe Mkomori, ndo zontsi pia ngazindjiyao harumwa ye, ile msaada unu. Ngapvo no msaada wa ukaya ndeze taabu zaho wana wadjirisiziwao zo, werengwa werendwa wandru washe kabla wedjatimu maha. Omwisizoni wahe ziara za hazi zinu, komiseri waho sawa, Ibrahim Siki Farwata, hapara ya madhwamana ne wasaidizi, wasaidiye omva wa swanao, ili ubarikisha emaendeleo usoni ne ankiba yahe ntsi. Ha udhukuru omva wasaya wahe taarifa habari, zitrilwa ndziani ye djumwa ya djana ze hazi za zikao zahe mikontsi ya uramatso ye maha 42 ya uhuru ne maha 15 yaho mzunguliyo wahe sheheri sha uraisi harumwa ye masiwa. Wakazi wendji wahe masiwa warenge funvu wadungao ze hazi zinu harumwa ze mada zatrilwa ndziani, ili uramatso na utwalia, haina mndru yanikiwa ye furswa yadjitamke hauonesa izo yafikirio harumwa ye maudu yahe ntsi, nana izo ikao zipviri harumwa ze nyakati rakanazo. Na wendji wakazi wahe masiwa mane ya Komori warenge funvu nao wakubali hudjitamka. Ye fasiri yahe assise, inu assise ya mtsanganyo. Apvo ngarengwe assise, ritsanganye ne le assise, ridwe feti pvadzima. Eni yatsula muhaya dja lelo na la muheya djerike pvadzima. Ami docteur, tsitsaua imivai kamba na isistahiliana izi na watwani, hususwani harumwa unono na zadunga. Nisifikira amba ya mafikira yatsoka pvapvo ridjuwe riendelee, risaidie ntsi yatru yende usoni, inshallah. Wami mndru wa siasa. Bandalilo mndru wa siasa. Hususwani wanu wandru wa siasa nde watsopara no pvani. Donc, tsaka nambu dikasi ne udja, nge nisaidie fikira zangu nilionazo, ne fikira zahe ntsi ya. Kombia uwahara hudja pvani. Ba wakiradhi wadje, mana mndru dhwamana, na ngiyo tengweni, atoa mafikira he, wandru wayakia, wandru warenge awema, au watukiwa niwo. Nasi tumba Mungu kamba ngwapvendze ze hazi zinu namna ikao, lirapvola zisifanye hawema, ha faida yahe ntsi kamba ngwapvendze, inshallah. Watsina taradud, ngara aminiwo, uaminifu, mana riwono ma expert wahe ntsi yatru wendji mwao kiasi wa 25, washinda wareponde maslaha yahe ntsi, pvapvo ngaromba Mwenyezi Mungu wasirendao harimwa ze atelier kamba ngwapvendze rifanye hazi idjoka na faida yahe ntsi inu, wandru walao mushkila, wandru walishe zi complexe na mbali na mbali, rike ho tengweni. Ole, alhamdulillah, bana mini ridje rikentsi, hau pvwadzima ritwalii ye maudu yahatru, ne maudu ya wana hatru, ne maudu ya wadjuhu hatru, ikao inu lazima wandru wadje wakentsi wahadisi, sha ha masikitiko ikao leo ngamono ukaya, ndo wananyasi ikao ngwapvo ukaya, ngwao maopoza. Eno opposition hindri, na izi nde ze ndjema zahatru swa Komori. Donc, mfungo rdezizo, risishukuria na huzipvoshelea marahaba, na homba Mwenyezi Mungu ze hazi zini, zipvire ha usalama, ta i Komori idjuwe basa uhe, idjuwe inawiri, idjuwe irengelee, ta itwama ye Komori idjuwe paruhane. Wasi bidji yatru, wasi karisa ratsuwa i tournante. D'ailleurs, ri tsina mbio, ripare ntsi yatru i développer, ono. Ri tsina développement ntsi yatru, en plus de ça, ri tsina rende mbio. Mais tournante, ikemera swa Ndzuwani, lazima, risa, tro 2024, tournante ike hatru. Pvani sini ya Mwenyezi Mungu, ama Mwenyezi Mungu atudjalia, riwaswili harimwa tsungu tsamba nende, rizifanye, inshallah taala, Mwenyezi Mungu adjalie, aribe taufiki, aribe na idjirima ya hukamba riwaswili, pvani risa harende, inshallah taala. Si djirima na haiba, rishipiwa, mana ivitoko zipviri, namna ikao amba karakwentse masubira halini. Nori sipvoshelea marahaba, unyo paka shughuli lini, na umbushige uraisi wa daula, Bushra Khairi, hapvo izi assise, inshallah taala. Ngasina mifumo pvanu rimdjulizani, Salim Djabir yahantsiwa ha satwa yahe raisi wa daula, yake ndo dhwamana wa daraja ya juu yahe le tengwe liendesao ye mikontsi ya twaifa. Ye Salim Djabir, woyi mndru hindri, Samira Abdulwahid nguriniko windji wa maelezo. Randzi ndo mwaha 1930, Salim Djabir haka mengoni mwa wanashama waka upanga e janibu ya siasa ya Pasoko. Naye hasimbushiya e wilaya ya Mutsamudu, daye na liwali kabla e Komori edjarenga wo uhuru. Harumwa mwaha 1978, Salim Djabir hakaya muhafidhu wahe she isiwa sha Mwali baanda ya upinduzi, hakaya greffier wahe she isiwa, hakaya wajau wakala harumwa yezi ya almarhum Taki Abdul Karim. Naye harumwa ze nyakati zinu, hidi yadjuka ukaya rais wahe le baraza la mawakala, haka mudiri wahe le jumba la Onicor harumwa muda. Harumwa mwaha 1932, haka udjisomesa ha utafiti ye tarehi mahususu de Afrika, hama de shiswahili ne shiarabu ikao ngairumilwao hakuu. Salim Djabir nge msomadji wahe le tengwe la wazee wa hikma iho Mwali. Naye haka zuwa mdai wa hishima ni rais mzamani Ahmed Abdallah Sambi. Salim Djabir, we mbaba wa wana sita, naye udjukana ze dhwamana apvaha za wendesa ha undro wo mkontsi wa twaifa ikao unuka de muhimu wahe tarehi ya Komori idjandzi hao e makati yanu. He mada yahe mikontsi ndo rikaza ukifu ye taarifa habari yahe masihu yanu. Masinga rimbushiriaoni mwiso wa mfumo wa kheir, barnamaji ndjema harumwa ORTC. Asantum. Maha 42 ya Istiklal, shabaha sha tarehi sha ufanya umjimliso na ubenuwa ze dhwamiri zahe daula. Umkontsi wa twaifa upasa uwa Komoro. Sife Komoro, tuha uhende, webe makafaya ube habale, swama ya kaidi saraina muyo, utilemewe mutisombowe. Wangalizi watukufu wa televizio ya twaifa, mabweni na mamwinyi, riwaswili harimwa muda wa humweleshani zi taarifa habari zatru za mabavu, na wakati ndao pvo harimwa ishisiwa sha Ndzuwani. Na kabla, risombani izi mada muhimu za ipanga. Afariki dunia Sheikh Abdallah Ibrahim, muhuu wa dini na siasa harimwa ishisiwa sha Ndzuwani, ikali suku ya mfumo tsanu, na madziho yahe yaendelea harimwa mujwezi isuku ya yahowa. Walozi wa Ndzuwani watakabadhishiwa rado, trongo ikao itsoka hawangu wajue wafanye izi hazi zao. Hamara yangine, mabweni na mamwinyi, assalamu alaikum. Waziri wa msomo asendelea ne zihazi za utaratibisha inamna njema ya ukabili imitihani yo mwaha 2018. Na vavo, ika shabaha ya suku nne juu la madhwamana watayarishao imisomo, zimitihanini ha daraja ya Ndzuwani, ile hutsaha wajipange namna njema. Na rudunge ya mapicha ya Hussein Mahmoud, matalazuzi ya Saltuna Jamil. Madhwamana washuhulihanao ne mitihani rangu Ngazidja, Ndzuwani nena Mwali wanyamiliya zihazi zahusu imitihani yavira, ile hutsashia wajue zakiri na kazakiri, ile wajue wagitayarishe ha namna njema imitihani ijao. Zihazi zini zitsorenga suku nne harimwa leteli le bleshe ya heyawani, na uzo zitrendewa na waziri wa msomo. Effectivement, rija hunu Ndzuwani, dans le cadre ya kujofanya évaluation ye zi examen ne zi concours zafanyishe hunu mwa. Halafu évaluation yo ni trongo muhimu, wakati lo kwamba ne mtu ana barnamaji ya itio ndziani, soit wantru évaluer à la fin du processus, au wantru fanya évaluation à mi-parcours. Karapare bahati rafanya évaluation à mi-parcours, be rija vani rikujofanya évaluation finale, halafu rirenge zi décision zitsoje imposer par rapport e résultat zitolawao harimwa évaluation. Ha hulindrilia zinazima zitolawao rangu harimwa imikentsi ini, wanazioni kawazia huveleha imijaraba yao yahusu ne mitihani ya mwiso ya umwaha. Umoja we zintsi za Ulaya wakakusa maisa ya mamera wa ishisiwa sha Ndzuwani, makungumanyo tsi ya sirikali, nena maraiya wa idailiya wa zihaki za ubinadamu, ile hwenda wawalesheye zibaramaji zao ikao mbanidwa zifanyao harimwa ishisiwa sha Ndzuwani, nena zuwazimidza zitsoendeleao mwaha 2018. Na rungi ya mapicha ya Haribu Abdallah, pvamoja na matalazuzi ya Saltuna Jamil. Ya ifi nasema ulanga itangazija, ya ve dahari, ya ve araf. Monano unu uka wangulidza mamera 20 wa lisiwa la Ndzuani, makungumanyo mbali na mbali ikao barnamaji zao zizo ziharamia na Umoja wa Ulaya. Ika shabaha ya wao huja waelehe zibarnamaji zafanyishiha na zizo zitsojao zifanyishihe, nena inamna watsofanyao ata wapare lifuvu la mali la Umoja wa Ulaya. O mwenanu wa leo unu ukantsi ukaya mamera ne mazama Ndzuani, ruhashirishe izifaida ikao ngazilawanao ne mshirikiano baina ya Komori ne Union Européenne, wandrone zifaida zalawa harumwa 9ème FED, wandrone zifaida zaparihana harumwa 10ème FED, waru tsena waunishiwa ne zirongo djokuja zifanyiwa harumwa 11ème FED ijao. Wandru waunisiwa ze taabu ikao lezilio, ne namna ikao lazimu ze makomuni ne ze mazama wajitole wa mana wa wandru muhimu harumwa mkataba wa Union Européenne na Komori. Jau shabaha ya wao warenga fuvu waelehe mahutajio yao. Ntrongo itsorofa iwo pvandze pvo rapara ushabaha, rashinda ranonana na wandru waliomba yo kataabu wazishundu wapara. Nidi wananyatru mamera. Pvana risijua amba hunu Ndzuani pvwa projet nyengi zendao bila wao kahashiri. Karishindi rakabili ya maesha yajo wa umbeli pvapvo ne zintrongo zilindao ne population zatru. Pvapvo leo, hahujumlisa ye wandzisa ye ushabaha raupara pvani rishemeledza washinde mrudunia, wasirilishe weke, wasizama. Na wasizama wajauna wa waliomba wasipuzise zilamiri, wasizipuzise. Haupesi badala ya hulindili ambe daula ndi bovu de leo nde yazunguhe, wandru wani wavoto harumwa mabavu yao, wakubali mba sondurumishe ya mabavu yao, wasikentsi mba mpaka wahiriwa harumwa siasa de wendre, be wahiriwa harumwa pvanu pvala zimrende rafikiri ya maesha ya wandru wavote karisu wapara. Européenne wari irivani, ahujo raleshe ibarnamaji yao, nyangu ikao kwatsi juvani zitrongo ikao de washinda wazifanya, msaanda wao, imali yao, ikao amba de wetoa, harumwa zimbawa za mbali na mbali, husiana na msomo, na iswiha, na justice, na mavare, na kakula ntrongo ikao ambana ya harumwa intsi na mbe lazimu isaidiwa. Pvapvo ili mamera pvani mana wao wa muhimu leo wakentsi officiellement, wana haja ya projet CDS commune, wakojo pva ze informations zo pia, ile pare kula la mairie au ONG, watsaho zimpesa zao wajue. Hale mndru atsaho amba yo projet de ifanyiwao, ne namna ntsi de ifanyiwao, na hale ntsi de zimpesa zo zirumilwao, ata wandru washinde wapare faida hunu ntsi ju. Ma wakati mwingi, redéposer projet zo kasikubalishidia. Pvapvo tsanyesa mfano, mba wasi mairie ya Mutsamudu, par exemple, redéposer projet mbili. Zo mbili zaharaliwa. Donc, yo usikitifu, na pvapvo, mardi halo wanyesa, kapvatsi ta mairie moja yashinda yapara projet. Ila de mairie ya Domoni, ne ikao amba yo wafanyilwa yo na organisation yangina ikao amba yo rongolwa, alizina yo jina, alizina la Dome, na wo wazungu ndo walio. Donc, pvani iri lazimu nuwasi leo, rijo rizunguhe najo organisation zangina, ikao amba wazungu ndo wakila mbeli, la anlahu, warambiye zindzia au wajibu wao ya masuala, la anlahu i confiance itsoparwana. Baanda ya umonano unu, ubalozi wa Umoja wa Ulaya aka alahikiwa na umuhu we shisiwa sha Ndzuani, mengoni mwa zaka baoni de huja aone zihazi ikao de azitria ndziani hunu Ndzuani. Ikomor, hususwani shisiwa sha Ndzuani, ya harimwa msiba, hata sababu ya mfarikio dunia ya Sheikh Abdallah Ibrahim, muhuu mengoni mwa wahuu wa siasa na dini, ikao afariki dunia isuku ya ifumo tsanu, na ya madziho yahe yaendelea harimwa muji wa Mutsamudu ya Huwaini. Na runge ya mapicha ya Haribu Abdallah, ya matalazuzi ya Warda Bakar. Yahe. Na kabla ya husomesa, ana itarehi amba aviri harumwa ya i armée française, awana inkondo ya Bushini, ana itarehi ya ihusomesa iyo mba Mwezi Mungu namrehemu, wana pia wa Ndzuani, khasatan umuji wa Mutsamudu wao waka wana wahe. Leo, mengoni mwa mafundi, harimwa wakati wahe, wasomesa inusu ya umuji ya Mutsamudu, de almarhum fundi watru, Sheikh Abdul Majid Muhammad Saleh, na almarhum fundi watru, Sheikh Abdallah Ibrahim ibn Omar. Waye, bismillahi, mashallah, asomesa kiasi ya utosha. Na wasi risirongoa mana wanatsa wapvasa nika wasijua tarehi, amba waye akamfuzi dhahabu. Waye akofua dhahabu. Na ikale wapara mpesa ahundru malagu yahe, alola, adjawa, na zinde zinguvu za mwili za mihono yahe, mana waye akofua dhahabu. Harumwa Komori yo ndzima, wanadamu, rangu handrisa mwaha alfu wa tisumia wa kabla ya 60 na baada ya 60, wanadamu wakotia dhahabu harumwa Komori, ntsosubutu nidjitamuke ndrongo imba wao wakoja ha fundi Abdallah Ibrahim. Harumwa Ndzuani, kafadhalika, kula mtru akopindra dhahabu nzuzuri, uwo yakokamba idhahabu iyo ifulwa ha Sheikh Abdallah Ibrahim. Zahijiri leo, yini tarehi mahususu harumwa Jamhuri ya Komori. Namna ukamba mwe fundi Abdallah Ibrahim unu nde rais wa handa wahe Ndzuani, makati kabade mtru wa handa asubutu akabili isirikali ya ujamaa, amba ka lazimu maendeleo yakondeleya, kapvwaka haki harumwa masiwa Komori, akabili isirikali ini, ba lazimu leo ridjiswarifu ha sauti ya daula. Besha pvujiri mavoto par la suite, irish binadamu. ومنها نخرجكم تارة أخرى. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mudiru wa ulozi wa twaifa awaswili harimwa shisiwa sha Ndzuani pvamoja na DCP nane ikao amba ni aja azitakabadhisha walozi wa shisiwa sha Ndzuani ha faida ya hutsaha ya isahilishe izi hazi zao. Na runge ya mapicha ya Naifidine Mohamed, matalazuzi ya Saltuna Jamil. Zana zini zitsosahilisha walozi wani walowe zifi bila hungia yela ha nguvu, haivwe kao zifi zitsoja zahivitsana harimwa zirado zini. Wantru waka warenga fuvu vani, hususwa nde walozi na madhwamana wa zikooperatifu za walozi nena madhwamana wa litumo, wajiviwa haivwo watamaniwa ihidaya ini. Unu tsi msaada mwana shiteku, nde sirikali ya daula ayufanya, malgré walozi watru ba baadhwi, ba kawasili wafete zintrongo zini, be ritsi wajidzambe sirikali ya daula irumia, iharimisha tsi mapesa mwa shiteku, hulawana ne harimwa Komori kamili. Babo ile ori pare bahati, amba jarifanya i remise zini au niveau d'Anjouan, réceptionner zintru zini, za babo, zitsotiwa harimwa imezi idungo, bo zi bahari za imo, rengelea, babo iyo naima. Mana mapesa harumwa babo, mapesa mwana shiteku. Na huna nisidjamba kesi kama nde sirikali ya daula tu, be nde sirikali ya ntsini hulawana ne direction régionale de la pêche, rina rado za para ntraru, takribani razitia ndziani, amba rikuzitia, bwana rado za kamonsi, dernièrement razishisha majini, babo intselo amba sirikali zatru, au dzima, wasenda mbio amba ulozi wa Komori, uke, na i jirima la lazima. Zini pia, nde hutsashia wajao wantru, wavungudze zi ajali nyengi, ngiriao walozi, mauri nde hulatsiha, ini nde mana i idara ya twaifa ya malozi, watamania zirado zini. Rivingi zana za malozi, ne zana zo, nde zile rizihira amba DCP, hadzia dzina la shikomori, wantru zihira mantrini? Rado, wandzwano hira amba rado, zirado zo rizivingi rije nazo Ndzuani, rije ritakabadhise zo walozi wa Ndzuani, zike mengoni mwa ezi ntrongo zilo amba zitsotsongesa ya malozi yao, yandelee ha inamna ya lazimu. Fikira mauri de zini zitsotsongesa wantru wandrese usoni ya malozi. Lipare lalawa harimwa inyantraru ya Misiri, karibu na imeki ya Mutsamudu, lashuka litsanganyisao na lipare la sirikali Boulevard Mohamed Ahmed, lipare lini la harimwa hodze wa Sima na Zuma, hata sababu ulo likalimenya kabisa, likatu mauri ngama za mhogo de zaremwa. Nyuni ha msaada watola wamoja na imeki ya Mutsamudu. Nadunge ya mapicha ya Hussein Mahmoud, Nefudine Ahmed, ha isoti ya Munir Ahmed. Hazi za lipare lini zaharamiwa ne meki ya Mutsamudu, ha milioni za para 25 fedha za shikomori. Lini pare latsanganyiha na lipare libwavu la magari, harumwa mra uhiriwao Boulevard Mohamed Ahmed, harumwa muji wa yezi Mutsamudu. Mrengeledzio wa lipare lini itsosababisha wakazi waenshio harumwa mra unu wa Tempumu, haivo ikao ata mataksimani tu kawakukubali wangia na magari yao, haivo ikao lipare lika bovu kabisa. Jerone i kiasi ya maraiya walio mana wantru wasitambia, maraiya takila mwaha wakia waishonga wasi voto la volet social. Donc, via jini ridécidé conseil d'administration amane, au lieu que amane rangale ntru nyengina, j'ai décidé urengeledza lipare lini leusia ungia harumwa lidago latru la meki. Lifaidishe tsena wanadamu wontsi pia wa ntsi ju. Na ya majirani walio, na wantru pia i quartier, na i kamili Ndzuani, mana ni lipare lio mane nini, lisuta jeto mane wantru walio Misiri vani. Ini tsi mara ya handa meki ya Mutsamudu yeharamia hazi mauri dezini. Wasaidia hazi nyengi mauri. Rifanya école primaire za Mutsamudu vani, izo, rifanya mahale, iyo ika de réseau kamili, rifanya likoli zilio amane, ritoa msaada tu, baadhi na ifaida, ifadese, pia zo pia rizifanya. Mana volet zasalia amane social, amana sizo zisaidia, takila mwasu jo kensa harumwa izi âge, on doit discuter amane viager, ça fait que havi, une partie ya mpesa, on doit jouer fanye, warengeledze, quoi. Habeshelea, liduku la lipare lini lifanyiwa na wakazi wa Misiri, ata wana metra wani de wakabaki. Lini pare likao lende ata lipara harumwa irompwe ya Misiri. Ye mfumotsanu ini de endelea ye beton ya mkiri wa Libye ikao ipara msaada mlibavu wa lijeshi la Komori, lapangiha FCD, gendarmerie, la police, nena baadhwi za maraiya. Hazi ikao yendelea ha unafasi, mana wantru wa uharaka watsampushiana vani, haivo ikao wengi wa wantru wakajitekeleza harimwa msaada unu, wakaelewa itafsiri ya ufanya hazi ya mkiri, sodakati njaria. Hussein Mahamudu akana zikamera za hivavo ya matalazuzi ya Munira Ahmed. Zini hazi za para jirma, rangu ya mashababi, wanadamu walawa harumwa imiji mbali na mbali ye lisiwa la Ndzuani, ile huja waja saidie. Mengoni mwao, lijeshi la twaifa. La peli, siyo, magureti, wantru wasiveledziana, rangu ya maraiya ata lijeshi. Hazi zendelea harumwa hawa ya shunanya. Hazi za ubaniri mkiri unu ulio harumwa muji wa yezi wa Mutsamudu, uhiriwao mkiri wa Libye, zika zilazimwani zifanyishihe mfumo wavira, ama hazi vua ndziro, yo de mana zafanyishia mfumotsanu ini. Tsana zilo vo pia zitoshinda mana rifanya hesabu, na isima rilo nayo, ntsuamba isima rilo nayo, tsotsa i beton, ta ibaki. Na mtsanga, rifanya hesabu na mtsanga na le gravier, utsotosha, alhamdulillah, pia rifanya i beton. Msaada ma militaire unu, ntsomwambiani ba unu urijivia mana, o commandant, monsieur Sharafu, wo mtru ikomba wasi, uswali mkirini vani, wo mwana wa mkiri wa Libye, vavo akariva hadi mbara imoto ye beton ini, atsoriva msaada mlibavu, atsoriva gendarmerie na i force moja ile ika usangani, be akarambia amba ne, mpaka i beton itwe mfumotsanu. Vavo msaada unu urijivia, na sisi risiposhelea marahaba, nyangu i sirikali, ata waye, ata madhwamana, o FCD na gendarmerie, mana msaada unu, unu msaada ikomba ne, urijivia, mana wafanya hazi, yendza surwa swafi. Mrenge ufuvu wa lijeshi harumwa za hazi zini, yo tsi mastaanjabu. Ini mengoni mwa ibarnamaji ya lijeshi, yani wasaidie mwendeleo usoni wa intsi. E développement hele jeshi la Komoro, tsi dondani mwahe ze kanda za hatru, harumwa e mabehewa ya hatru. Sha e développement iyo, nano pvondze mwahe ntsi ya Komoro. Ketsina mahususu ya uka mji fulani, hau isiwa fulani, saonlewa, sha, kanga pvatsulo beton harumwa e misihiri, ngapvafanywa ze ndzia zahe miji. La shaka fiye kari rambilwa ifo rende rafanye hazi iyo. Iyo de mana hele jeshi la mwendeleo usoni la Komoro. Leo tsi ndo handani, si uparo rende harumwa hazi, hama eka nga mweshi leo nyondo wa ORTC, eka ngapvo mbeyo, mtso urahafu, waho mdji wa Mtsamdu, iyo de kapitali yahe le siwa la Ndzuwani, basi si hudja ha windji re FCD, re gendarmerie, re polisi, ridja rifanya hazi kikawaida. Leo tsi ndo handani kwezi. Zihazi zendelea harumwa hawa ya amani na usalama. Hadhwara linde lidzina wenye wairumiao washiva ne wasilihire mba vinyu. Shavukana wahishinwa shisohotwa yankili yao. Basi ihadhwara ini igamatiwa nayo imenyewa, itsomolewa harimwa ngama kawaida ilio harimwa imahakama, haivo ikao zitabwithi zaremwa wenye wakoudza ihadhwara ini waparwa namba kawasina ishtishihada shitsowaruhusu waudze ihadhwara. Situna basi bezi ende tazwa venyu shiamba lini vinyu laka jengi lakotsa jolirumishihe tarehi 30 ya Desemba mwa 2017 haho sherehi umwaha. Wakati isirikali ya para izitongozini, igendarmerie idzubia vahano mkombe hadhwara uno akatilwa alorengwa avelehwa mihononi mwa imahakama. Litsomolewa wanantru wakabavuni wakona ntongozo halizivirao shavukana wakosikitiha be imahakama waliti. Na runge ya mapicha ya Hussein Mahmoud, matalazuzi ya Munira Ahmed. Vinyu lini litiwa hadhwir mwa madhwamana wa mahakama ya Mtsamdu, minhum uhakimu wa idaula hunu Ndzuwani, ihifadhwi, watrangazadji habari, kartozini zika zivingi na hauza vinyu, mauri buta, vinyu dzunkundu, Castel, na zana za hupiha bange la chimique. Piya livinyu lini litiwa harumwa lijumba la mahakama la Mtsamdu. Lini vinyu lapara zaidi ya milioni 1. Vinyu lini lisikwa karibu na le 31 décembre, baanda rapara tabhithi, baanda rapara zi renseignements ikao vwa wantru wadjiprepare ujo fête 31 décembre ha ulevi. Vavo ha mshirikiano ne gendarmerie, gendarmerie ya Mutsamudu, wafanye zitabiti za lazimu wani, wande na ugamatshi livinyu lini, vinyu ikao lakouzwa ha ndzia za haramu, wantru ikao ndo wakoludza, kawakana shitishihada shitsoko shontsi sha sirikali sha watsongesa amba waudze vinyu. Itsongesa wantru wani, mtru mama ona koludza paro hana, itsongesa baanda zitabiti zafanyishiha, ikamba waye audzu vinyu ha ndzia za haramu, imahakama ya mwezi 5 wa janvier idjitambuka ha uamrisha amba livinyu lini limenyewa, litulwa moro. Ndiyatsongesa leo raja hudunga isatwa mahakama izunge ndziani, na vavo ntsirengo sha baonu, nambiye wakazi wa Komori, bali hususan wa Ndzuwani, amba rangu wakati rendo vani, zisatwa za mahakama zitsodungwa kirasmi. Mtru aifungwa, suku za wafungwa datsu zipvito shivani, be kamtsona mtru afungwa leo, suku ya vili mwampara mwendze, modele amba imahakama irongoa amba vinyu lini limenyewa, risistahi ihukuma yahe imahakama. Zini piya ndiha utsashiya wantru wawane na upotevu wa mashababi, yo nde imana igendarmerie ya twaifa wagamatiyo mavinyu marudeyani yangiyao ntsiju bila sharia. Hususwani, nde huziya wajau wantru ikao kawasina ziruhusa za utiya vinyu harumwa intsi, ne watsaho waudze. Rasa tahupara wakati unu warumishi warumishiyao harimwa ibandari ya Mtsamudu APC kawapara mwelewano wao baina yao na ya madhwamana wa warumao, hata sababu mezi mengi ikao ndo wayangulidza wala kawapara imizahara yao. Trongo ikao yende taiwatiya hasira, itsongesa amba vanu kamwe wao watsutsuha, haivo ikao kila suku ili yasomwa ndiyasomwa, wala zo zasomwa kazisistehiwa. Narudunge ya mapicha ya Hussein Mahmoud ya matalazuzi ya Abu Ahmed Ashrafi. Unu mavumwelewano nde uliyo juu la wafanyahazi wa lishirika la APC na idara yao. Kula asubuhi, warumishi wani wodjipara mlongo juu ile hudai ya malivo ya mezi shenda ikao kawalivwayo. Na vavo waka waelewana harumwa makatiba wayatria mhono huka ya malivo yani yatofanyishiha, falakini ndrongoo kazastahiwa. Zini zija baanda ikao watanabahi huka pvwa ntrambo omoni vani. Wakati washa kurubwa mbe lazima niripare zi haki zatru. Vija vubudzwa nguo yangina, menaces, na torture, welewa, na marisidzio, hata omwiso watru ridjipara shivani, ripvasiwa na mahakama, vojana. Ivo nimwenyese ze ntrongo, amba harumwa protocole d'accord, rikari kubaliana amba kula shingiyao dagoni vavo harumwa jumba la EPAM lisi sécuriséwa. Rende tarikubaliana amba risibua petite caisse. Kula mwezi vusondorengwa harumwa ikonti ya EPAM, vuversewe 750 000, ikao yede tsorumishiwa heni mwezi. Ze ntrongo zizo e direction kawastahi. Ha wakati kamba ta comptable yakafanya nota amba zimali pia zisécuriséwa, na directeur ahara ntrongo iyo, waye anda afanya noti yahe ya umhalalisha STM amba averse imali vavo. Ija tanabahi amba zintrongo kazisifete, kavwasi ntrongo ekirwo, mahadazi, na ntrongo za shina mavwasi na unafiki, welewa, na torture na menaces, ija jami amba lazima nirende harumwa grève. Wakati ya madailio yani yafanyishihao baina ya wafanyahazi na idara yao, wantru wararu mengoni mwa madhwamana wadailizi zi haki za wafanyahazi wani, wadjipara waveleha shivani, hahuvitsa lera 24. Ini sharia wasidungu sharia. Lero wakati raveleha mahakama. Raveleha mahakama. Ikao komanda watru, rijua amba wamontewa. Bevu raenda mahakama takasubutu aja. Zintrongo zinda sipara hano wawi. Amba zile ntrongo za ntrambo. Na maunafiki ya hijiri umoni. Donc, i mahakama oyo oyo. Iji prononcer hana mneni huka. Zintrongo zarongolwa pia zo tsi za haki. Na zo zafanyishiha tsi za haki. Na wasuka amba mfanyahazi afanye grève iyo haki. Grève ikawe mahakama. Wenye samba idungu isharia, mana talibarua la tulwa sulia mhenoni, isukura kwenye samba suku kaza tweza harumwa grève. Wakati wantru wani wadaiwo haki zao, ritsaha ringiliane mahadisi na moja mengoni mwa madhwamana wa lishirika la APC, falakini kakubali hulaguwa na wasi. Be zorongowao, kula suku, ntrongo senga zaika haudziro, mana wafanyahazi wani, wahaya, aswilani kawatsoregea hamwa zihazi zao, pindi kawashinda walivwa imezi yao. Imbawa ya hifadhwi ya iladuani ya hunu Ndzuani, wasenda na hujipanga ili huja wakabili isherehi ya ziladuani itsokao suku za kabili. Na wakati unu wahava vo harimwa majerebio ili washinde wafanye ntrongo nzuzuri isiku tsoka ombani ndo wajitekeleza harimwa lisherehe lini. Na runge ya mapicha ya Haribu Abdallah, matalazuzi ya Saltuna Jamil. Yini nde mitayarisho ya warumishi we laduani ya Ndzuani, ha mnasaba we suku ndribwavu ya dunia wa ziladuani. Harimwa ibandari ya Mtsamdu, nena harimwa jumba la uraisi la Darinur, wafanyahazi wani, wasipvwanga pvadzima na lijeshi la maendeleo la twaifa. Na mitayarisho yini, isendelea ha namna njema. Ba mengi pese, omaja mardunga murjua murdisao mba ini préparation ya ntrini. Vani rikabili nde fête ya laduani. Rijue préparer vani, ra défiler baada meso. Représenter laduani ya Ndzuani. Bale en même temps na radio laduani ya Comores. Zo jipanga rijipréparer pia zi qualité. Parce que namna naelewa topale razini. Mwaja narifanya exploit kweli Ngazidja. Yani, rifurahisha i daula. Taija mane viajini wa hintsi toma yao pia tujura mane maisha yamwe laduani ya Ndzuani na représenter Comores. Mana va wajeni wa i OMD, va wajeni wa i COI. Watsoja harumwa fête ya twin, donc wavo lazima ne redi mana rijipréparer o hazi qualité pia marende ra représenter swashi Ndzuani bali laduani ya Comores. Mbele za wajeni wao. Hunu Ndzuani tarehi 22 ya janvier, watsoka na malangadzo kabla ya wauhenda renga fuvu harimwa sherehi ndribwavu ya dunia itsoendeleao harimwa shisiwa sha Ngazidja tarehi 24 ya omwezi wa janvier. Na hapvani nde raka zakifu ye taarifa habari yatru ya ORTC ha daraja ya bavu. Be kabla ritsoregea rimnahanidzeni ze mada muhimu zakaipanga. Hafariki dunia Sheikh Abdallah Ibrahim, mengoni mwa wahuu wa dini na siasa harimwa ye shisiwa sha Ndzuwani, ikao ri suku ya mfumotsanu na madziho yahe yafanyishidziha yahowa harimwa ye zawiya ya Rifani. Walozi wa Ndzuwani watakabadhishiwa rado nane ha faida ya hwendesa usoni ezi hazi zawo. Zini nde ze mada zakapanga ye taarifa habari yatru, na wakati unu ritsomwambiani tumbani na mvitse wakati mwema ha hudunga ze barnamaji za ORTC, mana zidjao za ndjema ranazo ramanyisanizo. Asante.